Ts'íibtej t'aane' yéetel xokej le maaya t'aano'. Kolonte'. Ba'ax ku beetik le ch'íich'o'? Táan u kaxtik u yo'och. Tumen le tikin che'o' ya'ab u yik'el uti'al u jaantej le kolonte'o'. Jayp'éel boon yaan tu k'u'uk'mel le ch'íich'o'? Óoxp'éel boon. Chak u p'oot. Boox yéetel sak u paach. Boox yéetel sak u tseem. U neje' boox. Fotografía: Rosa Inés Aguilar Amar. Edición de audio y video: José Javier May Chan. Maaya t'aan, lengua maya.